Nos quais ichi sont sales, nos quais ichi sont sales. Mais nous sommes tous à fond, vu qu'on a un veston. Nos quais ichi sont sales, nos quais ichi sont sales. On fait seulement exprès, Vu qu'on a un veston. Vous avez un beau veston ? Tache Ultra. À l'occasion de la semaine de la mobilité, le roi Philippe et la reine Mathilde y ont v'nu à vélo à Tournai. M'chou Philippe, qué plaisir de revenir ichi à Tournai. Allez Norbert, on y va. M'chou Philippe, ils ont des rues comme nulle part ailleurs ichi. M'chou Philippe, elle est pas longue, ceulle rue. Ils ont tout de même une belle cathédrale. M'chou Philippe, t'as une fuite ? On va vous remener à pied. Norbert, il y a une fuite. Et cha, ch'est la chute. Et dire qu'ils ont une si belle rue Royale.